Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Chăl arih ưh kơ trŏ lasơ kư̆m tơproh 'lơ̆ng, đei kơ dôm kơplah kon bơngai đei tơ'bơ̆p hăm jĭ jăn, hiong răm păng hli tơrơ hloh kơ jơhngơ̆m pran bơ̆n. Kơplah tơdrong ưh kơ 'maih wă jŭm dăr, lu bơ̆n kăl kơ 'blŏk khan 'Bok Kei-Dei ling lang oei 'bơ̆t noh. Sư oei thĕng hrĕh bơ̆ jang, pơm kơ tơdrong ơh sơ'ngon jing chăt tơdah đơ̆ng đon lui, chang hơmĕng păng tơdrong arih 'nao. Dôm kơ tơdrong jĭ jăn nhen thoi ưh kơ đei yua tă kơ jing kơ teh choh ăn kơ đon lui chăt rơh, păng đei yua păng hloh kơ noh dơ̆ng, jơ̆ ăn kơ lu bơ̆n pơhrăm băt kơ pơjao tôm tơdrong tơ anih 'Bok Kei-Dei. Tơ'ngla oei bơ̆ jang, mă khan kơplah kon bơngai lăng ưh kơ 'bôh. Năr 'nâu, năr mă 4 khei 2, sơnăm 2026, năr teh đak găn hơmet ung thư, World Cancer Day. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang kơ̆l 'bai: Đei 'bôh đơ̆ng lăm tơdrong ưh kơ 'maih wă. Mơ̆ng tơdrong tơbăt kơ mŏ đei 'bĭch tơ hnam pơgang, inh năm ngôi đơ̆ng rŏng kơ tơnăng 'măng anih 'bĭch bơngai jĭ. Inh 'bôh mŏ oei dơ̆ng kŭp kơ̆l gơning tơ hơngiĕng klo, tơngih 'bar pah kơ nur măt, hơ'nhu yua kơ jĭ. Jơ 'nâu sư wơ̆t tơ anih ung bướu hnam pơgang tĭnh lăm tơdrong ưh kơ gơh dui jơhngơ̆m hiĕn lĕch pham. Inh yak năm rôp ti sư, sư đei pơma mơmơnh: Oh oei dâu gô mŏ tŏ sĕt. Mŏ kăl kơ năm tơ'bơ̆p 'bok 'bĭch giơng 'bơ̆t cheng, sư oei jĭ dêh, mă lei oei băt tôm. Sư gô đei ba brŏk tơ hnam lăm pơgê 'nâu. Mŏ kăl kơ krao khan kơ sư. Klo sư tơiung sư hơyak pơmat wă năm tơ giơng cheng. Sư hrĕnh hơwei tơ ala păng pơma gah Kră Yang kơ 'bok noh. Sư dui jơhngơ̆m pơmat, mă lei rim kơ nơ̆r, rim kơ chư oei hơdăl. Đơ̆ng ataih inh lăp 'bôh 'bok noh đei drơ̆ng, na tep măt kơplah mŏ kŭp kơ̆l krao khan. Sư wih dơ̆ng tơ giơng, pinh tơdrong mơnat yua kơ lê̆ inh gô đunh. Sư pơma: Dah ưh kơ pơma roi kơ 'bok, mŏ hli kơ pă đei jơ năr bơih. Inh hli kơ 'bok lôch na ưh ti mă đei pơklaih. Inh wă kơ 'bok đei sơng iŏk Kră Yang kiơ̆ kơdih sư adrol kơ lôch. Nhen thoi kơ dôm tơdrong hiĕn lĕch pham, dui jơhngơ̆m tơnat ưh kơ đei pơm kơ sư hiơt kơ tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang 'măn ăn kơ sư. Tơplơ̆ dơ̆ng, lăm rim kơ jơ năr Kră Yang ăn, mŏ oei ră roi gah tơdrong 'mêm păng dŏng pơklaih đơ̆ng Sư. Hăm lơ bơngai, ung thư jơ̆ chư pơtôch đĭ kơ tơdrong chang hơmĕng. Mă lei hăm sư, jơ băt kơdih đei tơdrong jĭ noh đei jing jơ năr Kră Yang bơ̆ hơmet đon lui, ăn kơ mŏ hlôi mơn đei Sư jrŭ să hloh. Kră Yang ling lang gô chông ba ih, ăn kơ ih tôm mah lăm anih teh hrĕng kro, pơm ăn kơ akâu jăn ih pran jăng. Ih thoi lĕ pơgar đe ruh đak ling lang, thoi tu đak glung ưh kơ đei lasơ hrơ̆. Êsai chăl 58 trong 11. Mŏ oei nŏng kơ tơ'blŏk dơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu rim wơ̆t kơplah klah asong hơdai gah tơdrong jang ti Kră Yang pơm kơ sư kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong ưh kơ 'maih wă. Sơ̆p Lu Pơtao 2 chăl 5 đei tơ'blŏk truh kơ minh 'nu bơngai đĭch drŏ kăn ưh kơ đei anăn lăm minh anih gĭt dêh. Bơngai adruh 'nâu arih lăm chăl Israel păng Aram ling lang đei tơdrong tơblah wang. Dôm kơ tơdrong blah tơ ter hơlam ƀar tŏ pơlei đei truh hơnơ̆ng. Kon pơlei ngăl đei rôp pơm đĭch, păng sư bơih jơ̆ bơngai pŭ iŏk đơ̆ng tơdrong tơblah hăm tơdrong pơgơ̆r teh đak ưh kơ 'lơ̆ng. Lăm pơlei kơdih Israel, sư đei arih lăm anih ưh kơ hơđơ̆ng, kơplah tơdrong tơblah hơnơ̆ng, teh đak ưh kơ đei rơngei, pơngot rơwet hơnơ̆ng. Na minh năr linh Aram rôp sư đei ataih kơ hnam dơnŏ, 'nhŏng oh păng anih teh mă kơdih đei oei, wă jing bơngai đĭch pơwih pơwăn lăm anih hnam dơnŏ ayăt kơ adrĕch adrung kơdih, Naaman. Naaman ƀok yŏng pơgơ̆r linh pơtao đe Aram. Sư noh jơ̆ minh 'nu bơngai đei tơdrong gơh kĕ ƀơ̆t anăp yŏng tơ'ngla sư. Đe kư̆m pơyom kơ sư dêh yua kơ Kră Yang yua sư tơblah ăn kơ lu kon pơlei Aram kĕ jei. Lu Pơtao 2 chăl 5 trong 1. Kơplah băt Naaman oei tơƀơ̆p hăm tơdrong jĭ chin, minh tơdrong jĭ jơ̆ ưh kơ gơh pơklaih. Kơplah chăl noh, duch adruh đam đei pơm tơƀôh hăm jơhngơ̆m iĕm dim păng đon lui hmă. Sư pơma hăm yă yŏng sư khan: Ô, dah yŏng tơ'ngla inh năm tơ ƀok khan lê̆ adrol tơ pơlei Samari, sư gô pơklaih yŏng tơ'ngla inh đơ̆ng jĭ chin noh. Lu Pơtao 2 chăl 5 trong 3. Mă đei rôp pơm đĭch, đei arih ataih đơ̆ng hnam dơnŏ păng hiong tơdrong rơngei, sư oei pơngơ̆t ƀơ̆t anăp tơdrong jĭ jăn kơ bơngai đei rôp sư. Tơplơ̆ dơ̆ng, sư rơhing kơ Naaman đei pơklaih, păng hloh kơ noh dơ̆ng, sư hơpơi kơ đei chông ƀok noh năm tơ kơdih Ƀok Kei-Dei. Rŏ lăng, bơngai đam drŏ kăn ưh kơ đei anăn 'nâu đei arih minh chăl arih tơpăt păng trŏ kơ lui gơnang lăm hnam Naaman, truh kơ nơ̆r pơm kơdranh hmă đĕch đơ̆ng ƀơ̆r sư na đei tơdrong pran pơih ăn trong dŏng pơklaih kơ bơngai yŏng pơgơ̆r tih hloh noh. Thoi noh, Naaman mơ̆t roi kơ pơtao, yŏng tơ'ngla sư, tôm nơ̆r drŏ kăn 'lơ̆p bơngai Israel. Lu Pơtao 2 chăl 5 trong 4. Tơpă, trŏ kơ tơchĕng pơwao kơplah minh 'nu bơngai thoi Naaman đei mơ̆ng nơ̆r tơƀôh đơ̆ng minh 'nu adruh 'lơ̆p đam Israel, bơngai pơwih pơwăn kơ akăn sư. Păng đơ̆ng noh, trong yak năm đei pơklaih kơ Naaman pơtơm. Sư rok trong năm tơ Samari, wă tơƀơ̆p ƀok khan lê̆ adrol Êlisê. Tơ noh, sư đei pơklaih đơ̆ng tơdrong jĭ chin ƀơ̆t anăp lơ bơngai ƀôh. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei roi dơ̆ng pơthim tơdrong kiơ gah chăl arih kơ adruh 'lơ̆p đơ̆ng rŏng kơ tơdrong truh noh. Lu bơ̆n ưh kơ băt kơ duch adruh hăm đei ăn rơngei dah ưh, hăm đei brŏk tơ hnam dơnŏ kơdih dah ưh, dah hăm đei sơng iŏk tơdrong apah ayơ dah ưh. Mă lei, lu bơ̆n băt Naaman hăm đĭ đăng bơngai mă kiơ̆ sư wơ̆t dơ̆ng tơ Êlisê păng khan thoi âu: Dang ei inh băt bơih, jơ̆p jang lăm teh đak ưh kơ đei yang nai hloh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei lu bơngai Israel. Thoi noh, apinh ih iŏk tơmam inh bơngai mă đĭch đam ih 'nâu. Lu Pơtao 2 chăl 5 trong 15. Naaman khan dơ̆ng: Tơdah ih ưh kơ iŏk kiơ, inh apinh ih asong inh kôch iŏk hơyă ƀar bai teh lăp kơ ƀar tŏ aseh iĕ chơ kĕ, yua kơ đơ̆ng âu tơ anăp, inh bơngai mă đĭch đam ih ưh pă pơyơ̆r kơ yang nai ôh dôm tơmam soi ƀuh pơkhôi dah tơmam soi nai, 'nguaih kơ Kră Yang. Lu Pơtao 2 chăl 5 trong 17. Achăng lê̆ tơdrong mơlâu đơ̆ng bơngai đĭch đam, sư băt kơdih kăl kơ đei tơlĕch nơ̆r wă kơ Naaman băt kơ tơdrong mơsêh pơklaih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei mă sư đei kơkuh đơ̆ng ƀok Êlisê tơ pơlei Samari. Lăp minh nơ̆r pơma hmă đĕch đơ̆ng adruh 'lơ̆p đam, mă lei lăm noh tơƀôh minh tơdrong đon lui pran kơtang anih Ƀok Kei-Dei, păng hloh kơ noh jơ̆ minh jơhngơ̆m 'mêm mơnat, ưh kơ đei ơh blĕk. Tơdrong kiơ đei pơdrŭt duch 'lơ̆p đĭch đam tơlĕch nơ̆r pơma gah tơdrong dŏng pơklaih kơ Naaman? Rŏ lăng, kơplah ƀôh tơdrong jĭ jăn đơ̆ng sư păng tơdrong lôch oei năm jê̆, lăm jơhngơ̆m duch đei iung minh tơdrong pơdrŭt pran kơtang, Athei pơma, wă kơ Sư đei pơklaih, athei pơma, wă kơ sư ưh pă đei tơƀơ̆p hăm tơdrong lôch, păng athei pơma, wă kơ tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Ƀok Kei-Dei tơƀôh. Wơ̆t dơ̆ng tơ hơmon kơ mŏ, lăm tơdrâu sơnăm chĕp ba lăm kơdih tơdrong jĭ ung thư. Sư đei lơ wơ̆t ƀĭch tơ hnam pơgang, sŏk sư tơtuh wă đĭ, ƀar pah jơ̆ng jĭ, rai rơdu păng tơpoh, mă lei, kơplah Kră Yang pơklaih sư, pơthim ăn jơhngơ̆m pran, sư đei pơtrơp pơm kơdranh gah dôm tơdrong jang Kră Yang đei păng oei bơ̆ jang lăm chăl arih sư. Sư đơ̆ng đei hnam dơnŏ pơm pơmat, đei che bơlê kơplah hnam dơnŏ khan tơdrong jĭ ung thư sư jơ̆ tơdrong đơ̆ng minh đon lui dan ưh kơ trŏ anih, mă lei, hăm sư, noh đei trŏ jơ̆ jơ Kră Yang ăn kơ sư jơ năr pơm kơdranh, pran kơtang hloh kơ hnam dơnŏ sư kơdih. Sư kĕ chĕn, yak năm lăm đon lui, mă băt rŏk trong noh ưh kơ đei ƀônh. Jĭ pơ'ngeh oei tơpoh tơnai, mă lei, tơdrong 'nao 'lơ̆ng oei pơtrơp pơtho ră roi. Jĭ jăn oei hơdai lăm akâu jăn, mă lei tơdrong hiôk hian đơ̆ng Kră Yang oei pơgơ̆r lăm bơhngol. Lăm tơdrong ưh kơ 'maih wă, chăl arih bơhngol sư oei tơlang pơkao đei plei. Tơdrong ưh kơ 'maih wă kơ buăl jơ̆ kiơ? Buăl oei tơƀơ̆p hăm tơdrong ưh kơ 'maih wă noh thoi yơ? Athei rơih yak hơdai hăm Kră Yang lăm tơdrong truh. Trŏ tơ anih noh, buăl gô chă ƀôh tơdrong tơm kăl kơ chăl arih kơdih păng đei yua ư-ang anăn Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă mă 'mêm, Ih băt hơdăl kơ dôm jĭ jăn lăm akâu jăn, dôm tơdrong pŭ trăp lăm jơhngơ̆m, păng dôm tơdrong ưh kơ 'maih wă mă kon oei tơƀơ̆p. Lơ wơ̆t, kon rơdu, gleh lap păng nhen thoi ưh pă đei jơhngơ̆m pran wă yak pơtrơp. Apinh bơtho kon băt gơnang anih Kră Yang, mă khan kơplah ưh ti mă hlôh tơdrong kiơ, păng băt pơm kơdranh gah tơdrong 'mêm, tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Ih lăm rim anih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Buăl hăm oei đei tơƀơ̆p hăm tơdrong ưh kơ 'maih wă lăm chăl arih kơdih ưh? Rŏ lăng, noh jơ̆ tơdrong jĭ jăn, jơ̆ hiong răm, jơ̆ tơdrong gleh hrăt lăm hnam dơnŏ, dah dôm tơdrong tôch mă buăl ưh kơ wă ră roi hăm bu. Lăm dôm tơdrong noh, apinh 'nĕ kơ tơchĕng khan Kră Yang đei weh ataih đơ̆ng buăl. Trŏ lăm tơdrong ưh kơ 'maih wă noh, Sư oei oei jĕ dêh, mơ̆ng kơtơ̆ng đơ̆ng dui jơhngơ̆m tơhuih păng hlôh băt tôm tơdrong jĭ lăm jrŭ. Dah năr 'nâu buăl ưh kơ ƀôh trong lĕch, apinh rôp iŏk ti Kră Yang, athei pơjao kơ Sư dôm tơdrong kiơ buăl ưh kơ pă đei jơhngơ̆m wă iŏk pơwei. Na buăl gô ƀôh băt khan, mă khan tơdrong ưh ti mă tơplih, mă lei jơhngơ̆m buăl gơh đei tơplih 'nao. Păng trŏ kơ đơ̆ng anih nhen thoi rơdu hloh noh, Kră Yang gô yua chăl arih buăl wă ba tơdrong chang hmĕng, tơdrong dŏng pơklaih, păng tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư truh kơ bơngai nai. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.